Tuni'n percentage lam i khoih nawn di ua, profit and loss ahihkeileh cost price leh selling price toh percentage a kizopkhawmnate khenkhat dia solve nuam mahleh khenkhat dia haksa mahmah ahih ziakin a, huai kia lelou in a solve thei hi napi a, saupipi exam chiang a i solve chiang a hun lut lua ahih ziakin a, a tom deuh a solve theih kha leh chihna ziakin a, hiai a question thum hiam li hiam kon koih khia, huaite banban in en khawm dia. A masapen a hichibang ahi a, a grocer sells rice at a profit of 10 percent. Huai mai na khat om na tung a. If a man purchases hundred, sorry, 11 oranges for rupees 10. Mi khatin orange 11 kha cheng 10 a lei hitaleh, aman orange 10 kha, 11 a zuak nawn ahi a. Hiai i et leh, a mang diam, a pung diam, a profit diam, a loss diam chih kitheilou ahi a. A question in dot kha, how much profit or loss percent does he make? Chi ahi a. Bangzah profit hiam ahihkeileh bangzah loss hiam chih a percentage hon dong ahi a, huaiziakin a hiai, hichibang question te zong chiangin a, cost price of one oranges khong kizong masa sek a. Ahihkeileh selling price of one oranges chih khong kizong zel ahi a, himahleh a shortcut om a, huai pen. Huai pen zang in a hiai solve dia. Hichibang question kidot khak leh, 11 oranges for rupees 10. 10 oranges for rupees 11. A number kibat tuak chiangin a, himahleh, a number kibang himahleh, a kileh bul khak chiangin a hiai teng. 11, hiai 10 om a, hiai 10 om nawn a, hiai 11 hong om nawn a, huchidan deuh a hong pai chiangin a, a solve ding dan ahihleh, a nawl tuaktuak kila khawm dia, huai pen kha 11 ahi a. 11. Chiang kon ka dia. 11 multiplied by 11. Hiai minus 11 multiplied by 11 minus. A lai a tegel i la nawn dia. 10 multiplied by 10. By. A nuai a bang gelh dia i chih leh hiai tegel mah gelh suk nawn ding hi. 10 multiplied by 10. Hiai ahi a. Himahleh a percent a kichih ziakin a multiplied by 100 taleh. Hiai teng kha. I hon solve suk leh. 11 toh 11 i hon multiply leh, 121 a pha a. 121 minus. 10 toh 10 i hon multiply chiangin a. Hiai a. 100. Pha hi a. 10 toh 10 kha 100. Multiplied by 100. Hiai i hon solve suk leh. Answer kha 21 percent kimu ding ahi. Hiai a minus a hong om ngeingei leh. Chin dan a minus hong om leh loss chihna ahi a. Plus na muh leh bel profit chihna hi ding ahi. Huaiziak a, if a man purchase 11 oranges for rupees 10 and sells 10 oranges for rupees 11, how much profit or loss percent does he make? Chi a kha, a profit zah kha 21 percent. Plus ahih ziakin a 21 percent profit ahi. Banah i en suk nawn ding a. Hiai a. Hiai question kha exam na tu kum, kum 2016, 2016 a kha. Hiai question kha SSC tier two a hong pai ahi a. Kibang chet kei mahleh, kibang chet ka chih bel. A number kipia kibang chet kei mahleh, a question kibang ahi. Chih kon gen masa dia. Hiai a. Question dot kha, if a grocer sells rice at a profit of 10 percent, a grocer in kha, an tang leh in chin huai kha, 10 percent profit a zuak. Huai a kha himahleh, a zuak himahleh amah kha, aman kha 20 percent less. A share kha 20 percent less. Hiai a, zakhat 100 kg zuakna laka 20 percent less ahih leh chu 80 percent chauh zuak hi a. Chihna ahi a, himahleh a question dot kha, find the total percentage gain. Hiai pen i solve suk leh sau mah himahleh a, a shortcut formula mah i ziakin hiai pen kon zang zom ahi dia. I by heart theih leh hoih mahmah ding ahi. Hiai a, total percentage profit kha hundred, percentage profit plus percentage less in weight ahi a. Percentage profit kha 10 percent ahi a, percentage less in weight kha 20 percent ahi a. Hiai a percentage less in weight zat nawn ding ahi, multiply by 100 hiai nih leh answer pawt ding ahi. Equal to, hiai pen, hiai ding ahi a. Percentage profit kha, hiai a i muh mah bangin 10 percent ahi a, huaiziakin a 10 percent pen gelh ngai nawnlou ahi a. Percentage less in weight kha 20%, huaiziakin a 20 gelh dia. Huai a leh 20 multiply by 100, hiai ahi a. I hon solve suk nawn leh a plus ding dan bel i thei dia, huaiziakin a sau solve nawn tuanlou in a. I hon solve suk leh a percentage kha 37.5 percent profit kimu ahi. Hichibang question kha exam na a hon pai mengmeng lou ahi a. Tua hong pai pen, tu kum a hong pai pen, hun common kum nawn chiang khong a hun common ding a, hun common dia ka gintak ziakin hiai kon solve suk ahi a. A ban a en nawn dia, A sells a good to B at a profit of 20%. A in van khat a lei a, huai van pen kha zuak in zin B kiangah 20% profit a zuak ahi a. B in kha lei nawn, B in a lei zoh nung a zuak nawn, C kiangah zuak nawn, 25% profit a zuak nawn ahi a. A zuak nawn, B in kha C kiangah 25% a zuak nawn in chin, C in kha bangzah in a lei a leh, 225, rupees 225 a lei ahi a. I question dot kha, A in a leina zah a cost price ahi a dot, what is the cost price of A kichi ahi a. Huaiziak a A cost price zong ding ahi a. Hiai leng saupi a solve theih ding napi in a, huchik a leh solve theih ahi a. I et leh, hiai a, okay, formula kon pia nidang ahi sate, cost price equal to selling price in multiplied by 100, by 100 plus or minus profit or loss kon chi a. Profit ahih chiang a plus ding, loss ahih chiang a minus ding ahi a. Hiai leh profit ahih chiang a plus ding, loss ahih chiang a minus ding, huaiziak a. Cost price a kichih chiang a, hiai 100 pen tunglam a om ahi a. Selling price a kichih chiang a 100 pen nuailam a om hi chin chiamteh leh theih baih ding ahi. Huaiziak a hiai a cost price of A hon dong ahi a. A, cost price of A kha X i chi dia. X i chi dia. Hiai a pat in a cost price of A X ahih leh chu equation khat i kiform thei a. Now, X i zang da dia, multiply toh kibang lua ziakin a cost price of A kha A mah i zang dia. A kha A in a leina zah ahi a. Huaiziakin a multiplied by, hiai a A multiplied by bangzah ding ahia chih leh, aman B kiangah 20% profit a zuak ahih ziakin a, 20% profit chu 100 plus aman a zuakna zah selling price ahi a dot. Huaiziak a hiai a selling price a dot ahih ziakin a, 100 pen nuailam a om ding, profit or loss kichi pen tunglam a om ding ahi a. Huaiziak a a zuakna zah kha 20% profit a zuak ahih leh chu 100 plus 20. Tom za deuh in gelh dia, 120 chi dia, by 100 ahi a, multiplied by, aman hiai zah zuak ahi a. B in kha C kiangah 25% profit a, hiai pen kha B cost price chihna ahi. A in van lei in chin, hiai kha 20% profit a zuak ahih leh chu hiai teng kha zuakna zah kha B a dia a cost price hi di hi. B a dia cost price zangin, aman C kiang a bangzah a pe nawn a leh, 25% a pe nawn ahih ziakin a, B selling price kha 125 by 100 ahi a. Bangzah ka chih leh 100 plus 25, hiai 25%, B in C kiang a 25% profit a zuak nawn ahih ziakin a, hiai teng kha A selling price ahi a, A in B kiang a zuak in chin, huaiziak a B a dia hiai teng kha amah cost price hi di hi. A cost price a pat a hiai teng hon kigawm khawm nawn chiang kha B selling price hon hi ta hi a. B in hiai zah a lei chihna hi a, equal to B in a leina zah kha 225 ahih ziakin 225 gelh thei hi. Hiai a pat a number om teng in transfer phei leh, A chauh khat lam a koih in, equal to number om teng transfer phei leh 225, 100 kha a nuai lam om teng a tung lam a paitou ta ding ahih ziakin a, multiplied by 100, multiplied by 100, by a tung lam om teng kha i transfer phei leh a nuai lam a pai ding, huaiziak a 120 multiplied by 125 ahi a. Hiai pen hon solve suk leh chin, cancel in la solve leh chin, answer kha A cost price kha bangzah hi dia leh, i chih leh rupees, kon solve suk dia. Huaiziakin a answer ka gelh khiak sa ahih ziakin huai pen kon gelh khe mai dia. Rupees 150 pha ding ahi. Hichi dan ahi a, hiai a cost price zong khiat dan. A ban a hi leh, for selling a horse for rupees 570, a tradesman would lose 5 percent. At what price must he sell it to gain 5 percent ahi a. Horse khat kha rupees 570 a hon zuak chiang ua, tradesman in kha 5 percent loss zou ahi a. At what price, bangzah in zuak leh 5 percent a gain di chih ahi a. Hiai zong khiat theihna dia cost price poimoh ahi a. Cost price theilou a, selling price zong khia theilou ding. 5 percent gain a, a zuakna zah khia theilou ding ahih ziakin a cost price zong khia masa dia. Huai dia. Hiai a cost price om a. Cost price formula hiai zang ngal dia. Cost price kha, aman kha 570 a zuak ahih ziak a kha, a cost price zong khia theihna dia kha, a cost price kha 570, selling price kha 570 a, 570 substitute di ua, by 100. Aman kha 5 percent loss ahih ziakin a loss pen gelh zou ding ahi a. Minus loss percent kha 5 percent, huaiziak a five ahi a. Hiai kha answer, cost price equal to 570 multiplied by 100 to 105. 100 to 105 hiai minus leh 95 a pha. Hiai pen kan zong kha nai uh chin i koih dia. Tua kha cost price kithei ta hi, hiai solve leh chin a cost price mu khe ding na hi. A cost price kithei ta, tua kha. At what price must he sell it to gain 5 percent? Chih ahi a, 5 percent. Hiai kha cost price ahi a, 5 percent profit ahih ziak a, hiai pen kha, hiai teng kha cost price a zang in, huai apat a 5 percent profit koih leh, answer selling price pen pawt ding hi. Huaiziak cost price tang in a, a cost price tang in a hiai i gelh di ua, multiplied by 570 multiplied by 100 by 95 multiplied by 100, gain kha profit ahih ziak a, hiai plus pen zat zok tak ding ahi. Plus profit percent kha 5 percent ahih ziak a five by 100 ahi a. Hiai hon zong khia nawn chiang in a equal to 570 570 multiply by 100 by 95 by 100 toh five en plus leh 105 ahi a. Hiai answer na zong khia leh a selling price kha 630 mu ding na hi. Huaiziak a selling price kha rupees 630. Aman 570 a zuak chiang a 5 percent loss hi'n chin. Himahleh a van lei pen kha, a sakol lei pen kha 5 percent gain a hon zuak nawn chiang a rupees 630 hi'n chin. Rupees 630 hon zuak leh amah 5 percent gain nawn ahi chih kha hiai a pat a i gen thei hi. Hiai pen ahihleh hou chik a leh solve theih hi a, i theihsiam taktak leh i chi dan a. Bangmah dang leh gelh ngai lou a, 570 gelh mai a, multiplied by aman loss ahihleh 5 percent. Hiai hi a answer dik chiang. Answer hiai, himahleh shortcut zaw deuh a leh solve theih lai hi a. 570 multiplied by aman loss, 5 percent loss ahihleh chu a kha selling price ahi a, cost price zong khia theihna dia kha 100 minus, 100 minus five kha kon gelh, kon gelh tom zaw lai dia, 95 kon chi ngal dia, multiplied by, hiai teng kha a cost price ahi a, a selling price 5 percent gain a zuak ahihleh selling price bangzah dia leh chih leh 105, 100 plus five, 105 by 100 ahi a, equal to hiai pen na solve leh 630 mu nawn ding na hi. Huaiziak in a hiai tengteng solve sang in a na theihsiam taktak leh hiai teng solve a leh answer mu mai ding na hi. Na theihsiam kei leh a question dang na muh leh huaite ban solve in la, na theihsiam zou taktak kei leh en taktak leh chin khat vei na hon mat hun chiang a thil tengteng theihsiam na, thil tengteng hon theihsiam na ding ahi. A nawn chiang in a profit and loss lam mai khoih lai di ua. Hiai sang a poimoh zaw leh exam na khong paite banban a khoih tou ding ahi. Kipak e.